Даширабдан Батожабайн «Багшашни хэн бэ?» гэһэн туужаһаа. Талын һүни яаһаншье һайхан бэ даа. Гэр бүхэнэй үүдэнһөө эхилээд, үргэн тала далай шэнги һунадаг. Хаана холын газарта һарын толондо алаглан горизонт харагдана. Ургы сэсэгэй үнэр уужам байһандал ама хамараар шудхардаг юм. Ногоондо садаһан үнеэд хашаагай үбэрөөр хэбтээд, хибэдэһээ хибэхэнь соностоно. Зарим нэгэниинь бэеэ долёоһонойнгоо һүүлдэ һанаа алдадаг. Хаяа нохойн хусаха соностожо, хүнэй хараал үгэ дуулдахадал гээд, баһа жэн балай болошоно. Мүнөө һүни орой болотор залуушуул дуу дуулажа, шууялдажа байһанаа һаяхан замхаба. Манай колхозой центр соогуур нариихан гол урдадаг. Тэрэнэй баруун эрьеэр хэншьеб дуу дуулан, мориной шабар соо гүйлгэхэнь соностобо. Һүни орой болотор галтай байһан конторын гэрэл унтаржа, үүдэниинь хахинан нээгдээд, таб байса хаагдана. Тэндэһээ хоёр хүнэй хөөрэлдөөн соностохонь гээд, һайнаар харагданагүй. Эдэ бүгэдые колхозой харуулшан шагнажа һуудаг юм. Дүрөөгэй хан гэхэ абяан соностоод, мүнөө һая хөөрэлдэһэн зоной нэгэн түбжэгэнэсэ морёо хатаруулба. Тэрээнһээ үргэжэ ниидэһэн шубуун һохортон ябажа, тэнгэреэш харшаганаад, амбаарай ара тээ һуушана түхэлтэй. Хоолойгоо хашан, аягүй абяа гарган хүн ерэбэ. Энэ Дугар түрүүлэгшын абяан гэжэ гансата Ханда хүгшэн таагаад абаба. «Яаһан гоё һүни бэ!» — пекарниин саанаһаа бултайгаагүй ябажа Дугар ооголобо. «Бай, гараа үргэ!» гэжэ Ханда хүгшэн зорёолгон хашхарба. «Би Дугарби!» Харуулшанайнгаа һэргэг байһанда урмашаһан түрүүлэгшэ Ханда хүгшэнэй хажууда ерэжэ, огторгой өөдөө хараад: «Ээ, яаһан һайхан һүни гээшэб!»